Nai Akashvani Itanagar Dibrugarh, medium wave 444.4 meter, 675 kilohertz me muchalang khamtai Khamti hoko ma ho. Mane wan chene lang ni pi Tai 2120 tu ing na ji pi mu 2026 nun May nai 16 wan nam ho. Wati kun sing kun mung tang lai mo som nam kham mane ha nai thom kha ta. Wan mane tak hai community leader Bengia Tolum mai Governor Lieutenant General KT Parnaik ka khau si kan to kan ka au kan ma. Nia ti Sigar military station and troops mai operational preparedness khansam troops welfare an nung nau aegis of Spearhead Division mai takput ho hauma. Dr. Joram Aniya, member NITI Aayog, wan sokya an punga mai tang Governor of Arunachal Pradesh, Lieutenant General KT Parnaik, nia ti Lok Bhavan Itanagar mai hop nang kan ma si Governor manchau Dr. Aniya mai hum chom yong yo hauka. Tang aman man nang pong loi au khanta ne kan pa economic an khong mung khansam Arunachal Pradesh nisi lau kan ma. Central Agriculture University CAU khau tak tang awareness program an nung kan loi promote sustainable agriculture khansam climate resilience farming practice nai khau mai au si kupa kuna North Eastern Hill region mai nam kham nai Professor B R Phukon manchau wan sokya an punga namai social media mai tem si lau khai kan ka. Manai mung kupa kuna mai mat jam wan National Dengue Day kansu. Ministry of Health khansam Family Welfare manchau pong khainau dengue mai au si au hu au tong kan hauma lok au lok au mat jam si. Central Board of Secondary Education post result 12 tan nai khau au o hauma lakha son lek phai kai lok result pachau mau hum chom nai khau hoi lung exam sau pin nisi lau ma. Ne ama mai song stage review system tipin song ko nai lakha khau online mai answer book hit scan au pin, that nai song ha stage nai lakha nai khau tiwa au hit verification answer book pachau. CBSE wa application for scan copy nai online mai tiwa hit submit lok 19 wan te 22 wan nun nai tipin. US President Donald Trump wa Strait of Hormuz tang nai tipot nam nisi khansam US mung Iran mai hien mau hau yu nam ho. National Testing Agency tak tiau ma re-examination khong NEET UG 2026 hang admission undergraduate medical education nai lok nun June 21 wan mai tiko nam ho. Meteorological Center Itanagar ne chila Upper Subansiri, Siang khansam Upper Siang of Arunachal Pradesh tang nai ne wang chila Kurung Kumey, Kra Daadi khansam Shi Yomi nai khau mai ko phun ti heng long nisi lau khai kan ma nam ho. Khansam cha hang manai ko kham te khai nai nam ho. Manai mo wi kham mai lok nang chine wa man chi mai nai thom kha ta.